Shongbuba ga Signal Phom Baptist Adoi Youth Ministry homai Lambu Podcast ga angbo longyi mong shi ya ni ba. Sini chimung doi shani ngau nya chakden chingai shi, pai ye nyu ba, chinai lam bu mai ba, pai chai bulom, buba ye anai kai ching shuku ba. Buba ye chinai buyam ganglam ga longyi kan ba hada, chinai yimbila bushak nying ba yang yuk nyike. Shang batan ga chini majam gai shu un shang ga, kadok ni longyi shisha le lota bu majam mi, chim ngo chinai buyam ganglam, chinai ga dung nyingai nyun longyi shung nyi nyike. Hanang ga haba, Lambu Podcast gai ba hada, Pangbo humai chim ngo leka nying nang ke sha shai, shongbuba ga thung ba long ba shu ni ba. Uba nang ga longyi mong mai ni ba, ham ngi kanai mong lam shin yak ba kai, hepak shu ai pai ga ba ga longyi mong mai ni. Longyi mong mai ni ba, nang ngi amphung ngi ha kai pai ye. So, hamphung i nying ai nyu ba, sa chang ngau chang. Hada, buyam ganglam nying ha hue pai ka bu ka pai si mong mai ni ba. Hada ba keng, sini ngai masik nying ai nyu ha bung ka me amphung i e ba nang ken. Hada amphung i o ba. Pang mun pang han ni gai. Lok lak a tan ching a si mong ka chau nang ke tu. Hada ngai mi i pin ya ha ba ka so. Ni nying pin yu chu min yok ko yo phi si ma. Ngai ok pa ta si mong na ma ngai amphung ka correction ya phan. Se. Si chong pang han ka te. Amphung i phi an yu pa te huk cham huk cham phi si ma se. He mong mai pa sa. I pin ya ba. Uba chimung i shang majam ngai shon shang ga, chinai buyam ganglam ga mai ba longyi nyike. So shang batan ga, chinai hudung, chinai roots nying ai nyu na longyi shung nyi nyike. Hanang ga, shongbuba ga, chinai buyam ganglam mi hi ang ha chung mani i ka okala. Amphung i sini i kai phi ka bi a, shing mai ba ki, mi kai si su, chi shang batan. Shang am nyu am chong ka gai su cha. Hamphung hi bak ke ye. Hamphung a ha kai. A westernized gai hen na haya mang, mang bak ke nyu te. A cho amphung hi bak ka hang ngui bak ke. Ha ba ngui ta amphung hi ha ka kam nyu ki shang. Sa gai ba nang ka amphung hi ha mi e westernized gai tai bo mi western a mai style ka gai si. A ta chu mai ta ki nang ka gai si ba. Amphung mani nga nyu ki sa te si nyu ba. Mi kai si cha. Pai chai te shang mani mun ang awe shuan. Mi ke che che ke ti tai ma tai ba longyi. I hu tai te ni e pe ta kam pa si nak te. I nang a che ma longyi. Ha ka pe ta kam te. A she e. Pai ha te i ma kai he nang nang ni yam ma nya yo. Ma kai ni phi nya yo se ha ka i ya ke pe ta kam te. A che chum phung mu pe ta bi si pe ta ba kan. Shang hamphung mani awe nya ba. Shang hamphung mani awe nyu ba thoi yo hang i ni ba. Pai ha thoi ma kai buyam ganglam lo phu pu pa pam pa yimbila nying han ma kai na ke nya yo se. Hamphung te ngai ha cha te nyu ni ba. Sa nyu ba chi ka sini hamphung ha phi ka bi ya. A shing mai ba ki sini ha hamphung i Lambu Podcast i ta ha ba ka ya ai tu han chang ngai si amphung phi ba nang ka. Kam mai ni yok han. Mi ke cha ha phung nya ngai shung ti i te cha tang kong pe ta kan. Cha ga ba nang ka so loi. Ngai heng che ne ganglam ka hei ni bu e sai. Nying an chang mi i pha nang. Shong ba ka. Buyam hada ganglam. Sai. Custom hada culture. English mi a. Sai ka ni ba. Buyam, sai majam mi an chang ka, ha ba ka shakung nyu ni ba. Shakung nyu mi ang si e cha, ching huk, ching ching ka ka tai han, ching ak han, ching ak ta pai ai u ta shakung nyu nung ni ba. Ha ba shakung nyu ha ba ching shu, ma ka i ta tai han. Hada pung pa sai ba, ni gam ha han. Hada gam han nyam han chang mo, shakung nyu ba sai ang han. Se ha kai tuk ni ba. Hanang ha ba tuk ba ba. Sang shakung nyu tuk ha kai ni ba. Ha ba ching shu ka ching si nyu yak i. Lu phu e ching pa ka tai han na pang han. U pa tai han chang ha ba ka hang han. Ha huk. Ni ba bu ka ha ba ching shu ka ching yak i. So lu phu pang tok pa le pang pa ge na tai han. Ha kai me cham tai han tam han chang ka, nga cha tai han chang ka, ha ba ka hang han. Sai ha phung shong ba ba. Ni ba bu ka, ku ba pai le ba, ni nyu han. Ku ba pai le ba yap cha hang han. Ha yo ha ba kung san chi ni ba. Ha cha ka so mukbung juyung ba. Sei gam chuma, ha ko hang han. Menang ka sei je sang mukbung juyung sei je sinak te long e te ni ba. A jong mukbung juyung mai mai a, sam yam tai. Ni i ba sei nyu tai pei ka, ba ni ai je nyu. I mukbung ngai, so mi mejam. Yo, sei ka mejam tai an jang ha ba ka, mukbung penang ka, juyung nye. Sei ha mukbung juyung sei be ha ke ba. Hanang ka ha ba ka hang, so na mei ha ne ba. So ni ju ju me jing jang ha yo ton. Sei ha phung shakung ni te. Ha de so, jing kam pang kam nyu ne ba. Jing i ba ngai ha ba ne de kan ne ga han je kam dek ba ka nye ye dek je ma. Ha ka hang ha han. Sei ha phung kai ba so yung kam ba sei je. Jing i ba ngai yung mang ha ta sei ba su ka hat ba. Yung ka, mali nung han ngai jøm mø ngu ni shu han. Sei kam døk bø ka so, nyei nyai døk jøm mø, ha ba ko hang ha han. Sei, ha døk so, lam mø lam mø, døk han to lam lam mø kung dø bø, yøm nyu sha han. Sei i jø yøm nyu sha han o, jøng lung jøng ngang i kung han. Sha nung ha ba yøm nyu ka sha han, sei kung han. Ha yo sha kung nyu, a ja ha ba ka, nyei nyai la bø ka mi a pi he pi la ma sha tai. Jing i ba ngi ap bø pi la ma sha tai. Ji shu han ne nyei nyai ap sha pi la ma ka tu. Mi sang ka shi jim ha bung ku hang han. Sei, ha ba kai nyei nya ba tu. So, pei lei bø. Jing shu yu a bø. Nai jøm ngai ha jing a mø, ngai a ha jing ke mø bu a shi i shi mi ke lo ha e mi sang ke kam bø ha pung kam mei, mø sik nying ha jik ba hang han. Sei nyu bø ke custom shi nya ba. Ha te culture shi mø jøm yan chang culture shi a, ha ba jing ke nyu we tai yak i, jing shu yung yung. Mø kai tu han. Shohi lam mø kai tu han. Sei ha pung kai bø ke culture shi nya ba. Culture la bø, la bø ke ba jing ke nyu yak i, yung han yung kuk nang han. Ha ka jing yung kuk shi han. Sei ha ba yung kuk kuk han, ha ta ha ba lam huk han, ta han ha pung ka mei culture. Ha jik ke ya ka le so, o hi ai ya bø. O hi ai ya bø, la bø ki mø nung pang sang ha ba pang ai o nya ba. Pang, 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 pang o nya ba. Ha ba ka ya nya ba. Ha jo so ka man. I ni ki pu mam se me se me an sang pu mam me an ti ki san. O hi ai ki yan. Sei ha ba ka nya ba. So jing shu, jing shu ai. Lo, lo, pang, pang. Hu kok bø yo, la ke hu kok bø. Ha pung mø som chi pang pang hu kok bø nya ba. Sei, ha nung ke tai bø ke culture shi nya ba. Ha culture ke san bø, sang yik yik la la bø ha le o he kan, ha de so heng activities. Sei i sa ma chen sa miam mø ke ing ni i bai. Ha ja ha pa ke san bø te ki nung. Yo. La bø ki lak to tuk bø, sak tak bø, ha de so gu hi lung ya bai am a bø, sai to a bø, ha de so jing sung ai ha si te pang sung nga bø. Ha de so pai hi sa kuk nga bø, la kham khan te bø, ha pung ka mei culture. Ha pung shi yo chi ni, no te ta an ching al chi culture tu bø yo. Ha ke i ni ba sa ang chi ni so chi nei, chin ana ka mei pui ni gai shi. Ha ba ka ha leng leng kong kong shi i shi. Gung pang ai mung ai ka ha u te bø. Ha no shi nga ni ba. Ha yo chi nei culture. Shi ha ba u sang shi pu ma mei culture le ta de. Shi jing jing ke lo lo bu nyu ba ma ba mei pe chang a pung ya ai pu ma mei le ting ni ba. Shi ba kai culture kai ni ba. Shi ha culture ha kai custom ke san sing, ha jo custom i kun lang bu kun mong ai nga bø yo. Kun mong ai activities a, sei, no te ba ha ba ke culture shi ni ba, ha ta o hi ai ya bø, ha ta so, a sak tok um tak bø, no te bø kam bø ya, lan se ha ka mei san bia, culture, a jo ha culture ong ai custom ka san sin ba. Sai, mani song e ba ka no hei ba. Sa ha bung nying han sing ai si e pen. A jo sang a chi nei tan kia. Haba buyam kanglam a mashik shung ni ang yo. So, shang ba phaya te so haba mage ta preserve ai tu khanang yo. Ha yo me ang ba. Buni ga she haba buyam kanglam nang a. Lo hu lo hu chung ai. Lo hu lo hu nyu hi ba mu u shi. Gan ha an gong pong. Shang ba tan ke ya ha hang ha mi pung bu pung bu le nyai te ba nang ke am pung i. Ha chong ke ya le ni nying ha ne ba. Nyu i ba ma lo ye u shi, ai chen na ma kai ba ang yo, ma le ba pai ba, yo. Chung shu huk ka nyu bung cham nyu am, gang shu ba tam ma go ba na ba cham. Lo pho, lo pho chung ai ba thai nyu cham. Hanang ka la pa ki ngai she chung ngai ma le ba pai ba. U pai ba, ha me u bu ba ang. Yo. Custom o culture ha ka shen kan tung. Ha ta so, pinyu pa pa u bu am pai cha pe he pak ka u am nyu cha ba. Ha ta ba chung a ma pa la pan ka chong cha ba yo. Sai ha bung, ha ta ma chen a, chen pai pi yo, ni ba bui, cham ba bui, nga ba bui, en ba bui, ma kai pai ba yo, sai nying han a, lo phu nying i pa ka pe, nying han ngong pong. Ha ta pa nyu a, pa nyu pa ma nying han ku ka, shang ngai mi hi i pa nya, custom, culture. Ha ta ti ki ning mi shang ka, a shu i nyong kam pa, nga pa cha pa kam pa ya, ha, a shing important. Mi ke chi ning foreign ne ning a chi Malaysia ka tai cha chi ning u a mang she phi pan. Phi chi ning i en ngai ya na ka mi. Na ka am le ni ba. India le ni ba. Hei yen chom. Ha chom ma am pa ma ning ang. Shi chi Nagaland chi e bi ya India ka part ki. Shi yen chom. Ha ka e chung ka ha chom ma. Am ai custom culture ma ka ni ba. Am ai o ai ma ka ni ba. Am i sa ma ka ni. Am i ha ba yung ba ya. Ma ning ma ning ha nya. Yo. Ha phung kam mai ya. Nung i ba mong ka nyuan ki ma. Ha shi ta am phung kam mai mong ka ha ka tu. Chi ma na. Mi i phi phu bu kam le yo khan. Ha ta ka ma cham le yan chang ha ba important ha ki ma. Anang ka yang nyu, nyu yang ka lam lam ma ha kan. Ha ka ha shing ka u ba ka ya ka ne phi ha ba pong. Yo. Sa ka pong shing ka ai huk tang kong nying ai tu an. Yo. Sinak tui liphu e tai cha. A mai ka shu huk lok ai hu shi hu phe nyu cha. Ha kai phe ba ka shu shi pung ha ba mi ma ning o na lok o ke pai tak pai tak pon ni ke. Ha chong pa ki nying pi ya. Sheng sheng, u mai sheng sheng, mai yo le, she ba bai pa ki. Tok phi mai phi ka mai man pa. Hanang ka hanang kai pa man pa tang kong. Am phung i nying e tu cha ma. Ha ka nga nga ka hau pong ai phi sing ka che ni lau kan. Cha ka ba nang ka ha phung. Mi to ku ang na tang an cha ngai shi. Lo phu ai custom culture mong ka chau kan ngong pong sai. Ha ba ba importance ha ki ma. Shang ma cham gai shu an shang ka phaya thei, pa i ka ma kai ni kan ha na nying bu ho mai. Long i ha ga pong a ba tan ya ai. Ha cho in cha i phum, chi nai chi ngai gai cho, na chi la le gai cho, unyu upa, uku, unyai, she ni kan nang che yang. Uncle, auntie, she address gai ya, nyok tai ba long i tan ya ai, cho, shang ba phaya ta ka ning i ha ba, gang lam chu ni kan chung ning i ma ni e ka ok la. Ha am phung phe ma yang pa. Puni ga shi ngai westernize gai ta ba ki, she mi yang ai te yo. Ha westernize gai ta ba ki, she pia ma chi ki gang lam mu pu opposite lo ta ba ki ba chom. Tok tok mi ta ba ki chom. Hanang ka, ha ba kai gang lam lam me ya kai ni gai tai shu ba nang ka. Sang uncle auntie mi sang ki chi mung mi ning o ni nying. Ha chong ba chu ku bak ta ba nang hang nyuk mi e te e yang shen hang gai tai. Mi e kai nyuk te nyai ma shi ba nang ka ha nyuk te lu ta nyi ba. Ha chong pu nyu. Chi nei sha ma phum am chom. Hanang ka phum sha ma tau lang i. Unyu, upa, uchei, unya, uku, di ba shi nyuk kan pa shing important. Ma kai ba kai nyuk nya shi ning i phe ba nang ka i phe nyi ba. Unyu she ya nung ang pa nyu. Upa she ya nung pu pa pa. Hanang ka unyu upa ha ya nung ai nyu hi pa ni. Ha chik ka ha ba tok ka bu ya upu ubi. She jong kan. Ubi ubi tu pe ampa anyu. Haba kabu sa pe so sang ampung se sa kan jom. Hanang ka haba kai han nying ngai nyi kan ngong pong. Ubi ubu. Unyu uba. Hajik ka haba lei haba te ampung. Neng tok ka nyu jemu unya, ujai. Neng pang ka jemu te mai. Seludan. Lamai seludan. Hajik ka so, anyi lamai ba, sema jam yan sang ka so anyi lamai ba te ka, ukunyai li ba se nyi kan. Hajik ka anyi mu bu sinak te, la bu ki nyi ha te, nyi jema, unyi se, unyi sum bu, unyi bihe nyi se yo, ha ka nyi kan. Ya ka lei ai, uku se nyi kan, anyi lamai ba ka. So haba so neng ma na i te gai jema, hali se nyi kan. Ha ne be te kan. Haya jene gang lam ki ma. Hajik ka ya ka lei so, pa lamai ba. Ampa lamai ba, uba lamai ba, sema jam yan sang ka. Pa lei jai te ki yo, uba long pa se nyi kan. So, hasi mani ampa pang ka bu te ki yo, uba man pa se nyi kan. Se ha, jikun na pungan. Nyi ha te ki ya. Jumpung lebu pang ya an jom. Se ya lang je si ya. Jumpung ya lang ba pang am ki ya uku se nyi kan. Hajik ka haba anyi, ampa lei jinau. Nga je jinya. Tai ba ha ki ya unyai se nyi kan. Se haba kai nyuk te wang lam nyi ba. Hanang ka ha huk nyi ba bu ka ha lei ing so san ba. Unya ujai ka san bung so, pang huk sinyak te. Yo, pang huk sinyak te yen huk nyu jema, ha ka nyanau, pa ha jema jainau, se ha nyuk ba, jikun na pi han ngong pong. Nya hinau, jai hinau, haya, meneng yo ya ne nok ba. Yo, hanang ka nyanau, hada jainau. So manlak anya ba, pang lo lo, yen huk. Hajima nyi ha jima, aneng se nyi kan. Aneng se nyi kan, pa ha jima, mong jam se nyi kan. Yen huk kai jima. Se ba kai nyuk te nyi ba, menang ka si je. Jainau si ba ya. Hangko i ka mai ko lang pan. So, nung ai jainau, nung ai nyanau, ma kai sang ka nyu ki jima ha ba le hangko nung i ko lang. Sei, hangko i ya te ba. Ka nyanau, jainau sei i nya ba. A jok. Aneng, hada mong jam ma, nyi ja kai ba nya ba. Ha ba ai hangko i ka mai ni ya kan. Sei, ha nya ba, a jong so, mong jam si i bu kung ka, mong jam ka, ung ha mong jam se kung nya ba. Ung ha mong jam se ma jam yan sang ka, mong jam ba kung ka, mong jam ba, mong ha te si nya ba, a nyu wei, di ba nyi, mong jam ba ya di ba nyi, mang jing ai yu ai. Mang jong tha phong, ta ha mang gu phong, ta ya ka le ba je ki mong jam to te. Sei nya ba. A jo so heng nyi huk te ba mong jam ba te ha ba ka risk ni. Sei, ha i nya ba. Hada, ung ha mong jam si mi ke i ba si je. Nung i nung ai jing ai mai lam uk je. Je, ha jing ai ko je, mong jam ba ya. Ung ha mong jam mai mai ba ya. U ya bai piok piok se no si, hada ong tok no si, bai kan. Bai ye, samai bai ke je, mai pai ma je, mi hai jing ai, taman. Tam te so po ba lei ta neng ka, ma sik long po wai te, man po wai te, he chu ha ung ga te, ha wai ye mong jam ba ka suan. Segai benang ka haba ka. Next to China. China ma a chikim nang yan pa. Haba nga mong cham mi ya. Heng nung nang te ye ma han, nga chi ngai nang te ye ma han se ba ni yong kan. Hajong pa defend pa gai hen. Ok pa tasi defend pa gai kan. Hajong yang nyu lan he ba ni su te nyu ba. Sai nyu ba ka ung ha mong cham si nyu ba. Sai mong cham chai nang nyuk te bo ha. Nya nang anung nyuk te bo ha. Mi nang ka si chi mi ni song ni. Ka su ka i nyu ba. Akat ka ya pap su chu mu gam nyu ba. Ha mu hi nye nyu bi ya, che hi nang nya hi nang ga se nyu ba. A cho sam bo ka ya pap su, cho pap hi nang nyak ta nyu ba. Ha ba ka pu ba ka mu hi nye mau ni su. Sai gai ba nang ka, min song ni. Ha si thui nying e nyu an chang ma se nyu i pai. Pai che lok ai u bu bi ya. Akat ka bu u che nau. Sam bo ka bu u mong cham. U che nau gai ma nin sai ha che lai lai. Che lai lai sa ka i bu ba. Ha che ka so anung si i bu ko. Anung thu ko yang i bu gai. Ha akat ka bu u nya nau. Sam bo ka bu u anung. U nya nau gai sung sang sai ha che lai lai, che lai lai sa ka i bu gai. Ha nang ka ha ba ka su nyu su ba nang ka. Ham phung i ha ba ka su ma ne nyu ba nang ka. Sang ta si ha custom culture ka san ba ha phung. Nyuk te ba yo. Hai ham phung ni bi ni ba. Ha ba ka ni bi chang a se ham phung yo ha ba ka su te ma ne tu te. Se i chum ma te sin li ka cha ka su li su cha. Mu hi nye ko ba na ko ba. Mu hi nye ko ba na ngai lak ta phi. Mu hi nye ni su bi na ngai lak nyong phi. Se na ngi nying an. Se nang ka ha ba ka i pai na te ha nying e tu te se i. Phi ba chi i han o se su ba ni phi ba ba nang ka ni i nyu ba. Sini am phung i phi ka ba nang ka. Ha am phung i nying e nyu an chang a si kam ma i ba nyu ba. Nya nau, chai nau se ya phang uk yen ka ya teng ki ya. So mong cham anung se ya phang lo lo yen huk ka. Ha chu so ung ha mong cham ha ba ya ma kai ba ka u ba ka nyi ka nang. Ha ma yang ba mong cham ba thu long nyi ba. Mong cham ba thu kung ko so ung ha mong cham si chum ma. Min song ni pai ba am he bang ma bu. Cham si mong cham si nyu ba. Tin ko mei ko ho te si nyu ba. Sang ha ko, ha ta tang ha bo han te si nyu ba am mei. Ha hi mui ma. Ung ha mong cham ma pong nyu ba. Phang lo lo. Ha jong ba jong mong mong ba ha te si. Se nyu ba am ma ung ha mong cham se ya ha ma pong nyu ba. Chini so ching ngai lai cha. U nyu u ba e, an chini ai ha a te nyu so i phanya ai. Ha cha ai ha se ya u ba ka ma kai ba ka nyi ka nang yo. Ha yo ma yang ba. Ma ke cha ai ha se bi ngai mi yang ha i te. Ai huk yo. Len huk ka po pa si nyak thu nyi ba yo. Ha phung ha cha so ai ba ai huk. Phang lo lo. Yo. Ha phung ki ya ai ha se man lak a gai nung ok ba ha ka man lak a si nyi ba. Mong cham chai nau nung a cha nya nau anung se nyuk ba yo. Ha ba ma len tai ba man lak a ya. Ha ai ha se nyuk te ba. Ha yo long ing pam te ba. Ha ka i nyi ba. Same page se nyuk ba ki ma. So chen cha mo nyuk te ba se i cha chini so hu ba ha ba hu shum pai nau. Na cha so ku nyai li ba se nyuk te ba nyi ba yo. Cha ha da u ba ka ma kai ba nyi ka nyi ka nang yo chini. Chu nyi ba ha yo. Ma ke cha ha ai ha se nyuk te ba mu bu hei ta ba ki ma yo. Se i cha hu shum pai nau se i ba tu phung ta. Ha ba. Ha ba ka bu hu ba. Hu ba ka bu hu shum. Hu shum ka bu ka pai nau se be to ba ni su lo da nyi ba. Ha ma ka yang se i cha. Am bai ang ba nung. Nung ai ha ba ga am ba si ngai si hu ba. Nung si ngai si ha ba gai kan. So ha ba hu ba am ba si ngai si hu ba se nyu ba ha ba hu ba gi. Nyu ha ya ai ha ba po ai se tai che ma. Ha ka hu shum se. Ha cha so nung si ngai hu ba gai kan. Ga de yo step nying nyi ba yo. Sa ba ka sai, ha cha ka ha ba hu shum thu lei ha hi mui thu i. Sou nyi ha ya ha bo po ai se tai tai jim mo. Si yo pai nau si yan. Hai hu shom ku bu pai nau. Si ba ba ai si to sing ni si tai kan. Se ba ka yan ni ba. Ha ke hu bo e nang ha ke in ni ba. Sou nang i li bo te jung i ba jom. Li bo te si i ba ngan mi yang ha yo i te. Ha li bo si i ba yo. Nyi la mai. Lo bu nyi la mai ba. Sinak te. Ku nyei te. Hata ku nyei se nyuk ba te. Nang ma pi te. Ajo nang man nak i te. Sou ku nyei mung jom. Se nyu bu ki ya li bo te se. Se ku nyei hata li bo ha ka nyuk ni ba. Se sou ha ne nyu jim heng pi si ma. Sang a nyi ha ba ha ya, sang ba pai nau te, chi mai gai ba nang, mani i ya gang ke. Sang ba tan ka ma jam gai he shun sang ka. Nyi ha ba ha, chi mai gai e, gang bung long ni ha ba kia. Lo ta pai ka shom se se ya, yik ya den he bak ma. Lia ka gai shu cha, pang huk, na cha ni ya de ok ba nang pang se ya. Ka situation gam ba, face gai ba long ni hau nya ai. Sou tan u tan nya ai, ha nang ka nang i ha. Yik ya sham ya man nang, ya chi mai gai en, ma gai pang an ha nang nang i gang lam chung mani i ka ok la. Mai yang ba. Bu nyi gai se ba ya, sang ba tan ka chi ni ba. Min chung ni ya, pang chung nyung te lu ta jom. Yo, ha nang gang mong jam se yo, che na se yo, nyuk te ok ba. Nya na se yo, a nung se yo, ha nang ka nyuk te ok ba. Me nang ka, pang nyung ba nang ka. Ha jo sang ba tan nam, pang ba lan chin i te tu tuk bu ma. Ha ka mi yang a i ba westernized i ba yo. Mi western a mi si heng nyu tai ba yo. Lop si je heng ha sok ai lang si ang ba. Sou nyu hi jong nang si je ha ka ing. Se. Chi ni si ni jau ba. Hau ya ai siau hang a. Sou o wai tu ha teng na wa hang a san yu jom. Western a mi ya. Jam ha tam sik o wan sang ka ma ya ka tuk te ja bang an. Mi si ang ta ba jom. Si i ba kai ba ki ma. Ha nang ka. Ha ba kai nyu ba. La phan ka sang. Chin nyu wa tai nyu ki. Si i ja. Chi mai gai te nyi ki. Lum te gau te bu ki. Lum te gau te e pong te e. Ai chi mai gai sa nyu. Pin pal gai sa nyu se nyang te nyu a yo. Ha gai nyang te e se hai e. Pong te sing ka gai. Nang u am pang ang. Nang a jum ngai ha pang hi, nang u am ang. Ya. Nang yo nang introduce gai tuk tang. So bu ba ka pe nyu jom. Chu bu jom. Ha kai me jam pe te ya nyu an sang ka. Ha ba chu hi ma ya. Serious ya ten ma gam chu ya ten ok han. Ha jo ha kai ni pe te nyu wai hai ta. Si ya nyu jong pa jong ta jam yan ki yo. Sa chang su sa si i te sing ka jam ma. U phang u yang ma ka yang yo si i te chan chi ni phang u gai ta di nyu jam ma. Na jam ma ngai la me pha kai phang u gai ta di nyu jam ma. Thap ya gai jong yan han. Ni nyu ok han ya. Ha ta ba nyu te ke jam ma jing chang han. Ai si nang ba u am jing han. U a gai han. Ha ba jom. Yak tuk ba to ka tai ba jom. Sei. Ha. Nyu an pa gang ha ni gai. Si i ni ba han nang ka. Nyu i ba ni gai ni long ba ki. Yo, ni gan ha si, chu ma nai mong mang te nyu chom. Han ni gan ha si, bi ha kai bu ki, bu ki ma. Ha nang ka, ni gan pa gang ha, se i han mi yo, ha sang i bu kai. Song ai pong ai yo chak te nung ok pa, phang i yang nang. So, ma ni cham hei te bong so, ai, ha kai nyu han ni a ba nyu i pa chong tha an ki o sa i se i te sing ka ha cham nung u gam phang ang. Nga ya phang o. Se i te chi phang u kai cham a, ha cham chi ni chi ngok o. Se ke te yan ta sa. Mong me mi chom ha ya. Se i, ha nung ka nyu nyu be. Ha nang ka sang pa tan ka, lum te ga te cha, ai ha pa mi ngai ki yo, ngai ha pa lum ang ki yo se. Pong te ye se hei sing ka, song pa ka ma ki phang phe te tu. Ma ki phang phe te phe ka ang, ka phu o gai tu. Pen pa lo gai tu, me sang ko ha. Nying tei beu kam bi ha mi ki phang nying pei ka ang. Cham a hei cham a. Mi hi yo tai pa ni chong kai bi sei. Hanang ka ha ba kai nyu a chong a tai sing ka. Ha kai pong sing ka. A chi ka yo. Pung ai sai ai. Sai, ne nyu neng khe tu. Sai am pung ku gan pha na ha ngi important na. Me ke che lo phu nyi ngi, lo phu la phan mang tung nya ba. Lo phu nyi ngi, lo phu la phan ling nya ba. Che ga me nang kha la phan ling han che ngai si yo. A phang hi yang nying ten. Phang hi yang ne nyi ngi te cham. Sai be nya ba la pa heng la ne. Che ga me nang me ke sang ka hu lu shu wei. La pui ki ha pui ko ma kai sang gai ta pui ki si i chong, phang lo lo ha chi mi ching o khan cho. La sik ni mei pui ki ma, se. Ha kai nyu nyu we, hanang ko. Hung sang i, ha kai phang hi yang yam te ba nyu tu. Se am pung ko gan pa na ha hung ki. Upa ning i sang i ka pi a, ni ha pa ha phang sam yam chi ma, ching chang nya se ba chom yo. Ha chi sho, ching na chang i tu chi ma, man ngo gai la, ha pa ching ko. Ha, yo am hung i clear an chang gai si phi ko a chang mei te. Pu nyu gai si, phang huk ngai i te, che hi na, nya hi na si i te yo. Ha, i huk, phai huk ki ma. I huk, phai huk, chung chung mo. I huk, phai huk, cham mei bang sa ni yan ong nyu cha. Ha, so ha, ha kai chung chung mo, chung chang ta kan. Me na kan ni e hen nung ni ga ma. Chung shu ko. Ha de so ha chung chang han si e bi yo. Bi nyu bo ba kan ni gai hu e chang tak pa ni gai. Ha jo ha ba li ba ma ta kan. Yo ha ba ni ga ma. Si e bi nang ka chang ni ba. Ha chung chang te yo. La pu ki phang hi yang chung te bo chung ni chang i tu chi ma. Ha pa phang, ha pa lei ha hi mo yo. Lan cheng nyu gan pa gang han gai. Gan le gam kan. Ta ha gan le gam pa chung phok ka lam han. Ching phok ka lam si e bi si yo, ching yu wa na ha bung i. Me ke che chum bung ko ba, nyu hi pa i gan pa ba mong ka ni nyu pa chom. Se nyu hi pa ang huk gai tai be ki ya. Se gai ba nang ka, ha ching phok ka lam ni be. Ching pi ka o ni be. Sai pu nyu gai si ha ching pi ni be, si ba. Ha kai ni nyu han chang mo, sai ching chang ni ba. A cha ni chang tu chi ni mei ni. Ching pi ka o han ni, sai. A cha so ching pi ka o sai ma ke i ba. Sai so ko ba ka san han cho. A cha ching pi ka o ni si pi ya ching shu ko pa ba ni gam ni. Si gan le mon gam han. Ching shu ko pa ba ni gam han. Ha ma cha la pu ki ching shu ko sang pa tan si e chi ma e ba mong am si ni gam han. E ba gam chong mi phe na ta han. Yo, mi i ta ba la phan nung wei han. Mi nang ka ching shu wei ba la phan te ne bang ta ba nang ka. Ha de ching nung ching gang ne ching tek pang nung pa gong nu ko shu wei. Ching shu ka si ya nying pa man ba mi sik nying chong ba so. Bo pi ni bo ba ba ya lang ni si le ta ni wa. Ha mi ka si chu ching shu wei. Cha tra mang pa kai. Sa mo cha tra si ni ba yo. Ha cha tra mang pa kai. La pu ki yung ka san. Ngi ni yung shu gan cha. Se ching lin lin te ki. Ha yung shu ble san si i cha. Min chong ni ham phung ta si ya. Kan yu up ka lai ni shu phan. Lai chip ka lai ni shu phan. Yo. Ha de shu na ko ben yu ha ka hang na. Sai, ha kai nyau han bu gai ma. Ha kai nyau gai ang sa cha nyau yap. Ha kai nyau gai tai ba san chau tang. Sai nyu han bu gai ma. Hanang ka ha ba kai gai an ching gai si, ching shu ku ba hanang kai be na tu an. Hanang kai be nyu te ke he cha ching pi ka o an. Ching pi ka o ba la pa si ching shu ku pa ba na ga man. Pa mi sa ma nok yan ka ter si nya ba. Ham pa na ga man. Ha ma cha mi i ching shu ka nam han. Ha cha ka ching shu ka lan si sa kung nyu mau na nang ok han me nang ka. Sa kung nyu mang ba mang gam ta cha ma. Ha bung i ba so, ha bung ba ta kan. Hanang ka han ta ha nang se, hanang ke be na ga ma nang se chang ba ki ma ching chang ba ya. Se ching pi ka o pong mang i. Se ching chang ba ha yam ya hai. Sang nang nyu bo ba bo se i ka pai yo. Cha ha nyu bo ba bo ga ma kai bo ga i nya yo. Mai te. Sang nyu bo ba bo se i bi ya. Ba bo se i bo mi ma a chu ki nye si. Ham ba man ba se i bo kai. Se mi ma chu ki nye si, pe nyu bo ba ba, pe thung ang pung o mai, phak ti mai. Hata ngo tuk yan tuk ba, bo bao ha yo ha. Nye lap si. Hata a pu ma thai cho ba, a chi ki bo ba le ngo na yan na ma ni ha ya ha. Na si lang si, se nyu bo te ka ba bo si ba. A phuin na thang ba thang. A phuin ni ya ok ba ya ok. Bo chang lo den chi cho ba kai ba ye bo chang lo. Se nyu ba nang ka ba bo sa ke ba. Nyu bo se i bo. Nyu ha te na ok ba. Hang ko ko ok. Nyu ha te ni yok, pa sau yok. Pa ha tau ko yong ai sa la ok. Se nyu bo ka nyu bo ha bo si nyu. Se nyu bo ha bo, ba bo ha bo sa kai ha nei i nyu bo. Ta na ba lai. Pai ta ba nyu i chong ta ka gai cha. Ta ki leng gai chong, yam ya te gai chong. Long i mai si nyu ba ta ni ke. Ha long bong ba sang ba pai ha ta ka gai cha. Ta ki leng gai tu, yam ya te gai tu ha kai ba practice sai ba. Practice na gai ba i ni ke. So ing in shai pe ka thum nu shu ba gai lang mo ya. Mi ni chong ye thum shu te ba chong long i tan de chom. Chu sang ha kai thum nu shu te ba ni ke nang ka. Sang ba phaya ta ka nang i mi ni chong i ba ta ki leng gai tu yam ya te gai tu. Ma ni i ka ok la. Mai si a mong i ha ya a sing na ba nang ka phe ni ba. A phe ba a sing mai yang ba. Pu nyu gai si, mi ni chong ni nyu hi chong ha ta sang ba te long i lo lo. Ham phung yo i ni ba. Ha ta ma ka ing am phung ka ai ha kai tam mi ka nyu nya sa ni yok i. Nyu ni ba cho si ni am phung i phe ba ka long i mong mai si. Te ni ba. Pu nyu gai si, mi ni chong ni o, sang hostel lo ma ta kam ba ka mam. Ha cho mi ni chong ni o, lai ha na ki hostel. Se ha hostel le sha kung nyu nyu ham ba. Ha ba kai, ching shu ching shu ai pang pang ka sha kung nyu nyu ham ba. Ha nang ka heng eng lo bu te ya ba nang ka chung te lang te nyu wai sang. Thum shu te nyu wai sang se ba na gai. Pang ai sha kung nyu nyu ba nang ka. Ha ba sha kung nyu ka nyam mai ba. Thum shu te si nyu ba. Ma kai si cha. Thum shu te ba. Pe he ka, pe he le si, nak e ka nak he le si. Yo, pe he ka nak e phong na kang. Yo, phong na kang. Mi ke cha, pua tok ku bu cha, se nyu ba. Sang pang gang nam se mi cham ngen sang ka. Ai tap, ai ni, ai cham se pang ka ni ba. Pang ka ong bu gang nam. Cha ha pa ka ba. Nak i thu. Ai tap thu, se ba ai tap thu ka ai ni thu i control gan. Chu mong ai sha kung ni phang ka ni wan. So ai ni thu ka ai cham thu i control gan. Ata ha ba ka ha ba sha kung ni phang ka ni wan. Ai eli thu ai cham ka control gan. Se ka ga yak i ong ai. Ai gok ki ai ngak control gan. Ha chik ka u nang ka shuan. U nang ka shu ta, u nang a mi ai gok ka control gan. Ha lap pa pa gi man pa tha si control gai te ye sha ta ni ba. Ha ong ai so u nang ka bu yan nang ai ong han. Ma cham yan nang ong han chang yan nang a mi u nang am ka control gan. Yan nang ka nyam ba nang ka u nang am mi chwe dik nang khen. Yo, se kai. Ong a so yan nang am chum pi o se chum mi so ku si ka ni nyu kan. Me nang ka so sha kung ni ka lang ni nang se le ku si ni bu cham. Ha nang ka lang ni nang am mi si ka mai ka control gan. Ha kai control gai hai lang ni nang ka bu ma cham. Si o la khan chang ka pai che se pe chong ngai lei ta ni se ka i ni ba. A che yam ya te ye thum shu te ba yam ya ya hei nyu ba. La pu ke e tap ai ni na cham ai cham gai te Hajong pa, ai ha sa dage, ka ai sa dage, mele sang sa dage. Um ong hi bak ke, nung si le pa hi je. Ampung ai ha thu si ke, pa hi je han ne hang ko ko te si le song si. A je so ampung a hung kung hi, yan pai si. Se gai je ma. Sia haba pa je sia ba ni ya yan. Haja sia ya ya ong han mung gam tai. Ba wa sing yung ba gam ba ke dei. Sia je ma sia ya ong nung sia je ma ba le hang ko ba ya ai kon. Ba le hang ko ba ya ai ko ya sia je ke heng ya ong kon. Haba sa kung ni gi ba ba kan sa. Se ha thum su dei ba kung ka ha pung. Ha de so pi he shi ke ka yau na thai na. Pi he shi ke ngau gong nan. Na gong an ji ma nam pe. Ngai shi ke ha kai. Ngau gong an pe. Yo, kai gang ma kai thai pe. Nai ke nam pe. Se buai ha ya so pa ngai le na. Pa ngai le ji sia pa ngai pom nang thai ja ja. Nang ngai sia ke me ke ha ka tik pa se sia ham pin o de yong si jong ka na. Ha ka nyam ba nang ke thum su dei bi hai thum su dei bi ke ma. Sia long pa ke bu man pa tha si kam mai control phang ke yo. Sei hostel gang nam mai mai ke. Ha de so sha mai nung u sing mai ku ku u sing ni ke. Nung tok ku bu pi he sha mai pai je ma. Nung u sing ni u sing seng se shu e po wa ka shu. Han na shu jo pa ngai se ke. Tade yo, se hanang ke, gang thum shu te bu gang nam ma, pa ngai pang pa ke ma. Ha pa ngai pang pa gang nam hostel dai me sang ke le kam mai le no te he pa ke ma. Se ga ba nang ha pang gang nam ne nyung shu ba nang ke, Sinak thei gang thum shu te bu ma ta pa ke ma. Hanang ke ha, pi he ma thai e pi te o te je ma na, ka mai nyung an. Hanang ke gang thum shu te en pa ha ye, ka gang sa yo mong pa. Pau lam ke chu pa gang thum shu te en hak hi ma. Sa ga ma nang a mung ya phe ke bai. Hak kam ma i phe ni ba. Ha ba ne be te ki yang nyu ko nok la kai tai te. Upa ning i sang u nang, yan nang, so lang ni nang i ke te yo. Cha ha ba ya ma nang ke i ba. Ha sang am phung i nying han se te si ngai ni i ba. Ha cha Sinak huk ke wages, English a mi a. Chini yo nang lat chi sa ma. Se cha nang lat pa. Ai tap ke lup an cha ma. Ai ni ke lup ko kha. Yo. So a yang cham am sa cha ma ha ke lup ha ba an. Yo. So a yang a li chi ma pe ni, sai su pe kai, ha ai tap ke bu, ai ni, ai cham, ai a li si ong, ai a yang gok, pai ke u nang. Cham yan chang ke si a, pe ni, pe pa yang nu, pe pa le nang lat, ku huk ke u sang pe. Si pe ke u nang, si pe ke ma. Chu mung ke ye si yo u huk sang pe, si bu ki ma. So yan nang se me jam me u nang ke bu yan nang hon jam. Yan nang e me jam hon jang yan nang si bu yo. Jum phung huk kai nang lat pa, yan huk kai nang hi. Si bu ki ma. Haba yan nang ke bu so lang nyu nang e hon jam. Lang nyu nang e si pi hi kung tai ni ba. Hanang ka lang nyu nang, si bi lang nyu ka to, pa dan pu ngai nang a chima chi nei dowry. Si sa ma ha no te bi yo. Haba kung ko lang nyu ai, lang ha pe yang lang nyu chom. Si chi lang nyu nang, si bi lap bi yo. Sinak huk pu ba pe nyu ai, nang la te, lang nyu sang si nyu pe, si bu ki ma. Hanang ke u nang, yan nang, lang nyu nang si ha kai han bu ki ma. Ha lang nyu nang ke bu si ha ba ke bu lak pe yo, pi hi. Lak bu ki nyu ba. A ti ku long a ti ku ke be long pho wai ga mai ha wai. Phan ha gung lak a siu ba ha ai, ha ai, ha ai si long ta long, long ta long ni. Pu lak gung lak ka mai ha ai long. Ha ka long a hai be si yo. Nyaba hat pei shi nyaba. Tok ka ha kai hong su je silap silap se nyu nyaba. Haba ta pa mi shi ya. Pe jong ya me len. Pe jong ya me le ya pe ko pong ngoi pe ya. Lang nyu nang. Aja ki ya. Aja ka ha lang nyu nang ka bu. Ai lak pe shi ya pe jong. Ka tok ka le ya. Long ku. Long shi ya. Ko yok le ta nyu ya. Ko yok shi nyaba. Long ku ta wi yo. Ha long ku bu kai chiki ya. Lang nyu nang ka bu lak pe ya. Pai che. Che chiki ya wa. Manang han ko ni ya. Jing nang pang nang tuk pa le yo jum hu kan nit nyuk. Che shu ti he bak. Gai ye pai che tu tuk bu ka. I bu ki ma. Upa to ba lai, pa ya ta ka, nang tung ai sha i pa ni la. Mai te. Sang ma shik am phung phi pa ta pa, ka mai pa te. Mong ka chou te, ha ta mong ka chou we ha ta kai tai nang khe te. Mong ka ma na chou ta kai na tai chi ma, lam na shu. Yo. Gai pa ya gai, lai hing ko yo. Gai pa mon ha nyu ta, tuk pu ni shu chi ma, tuk kai na tai chi ma, ang sai, se yo. Tuk pa tau ni shu i gai pa ya ang sa, se pa kai. Am phung i ha tan mon tan ta, tuk kai na tai chi ma, ang kung. Se gai pa nang ka tuk kai tai nang khe tu. Pu ni gai shi pa ya ta ki i hu bi ya. Shi ni am phung i yam pa kai. Sang pai che thu nyu pa lei. Ka shu wan han ma kai gan nya. Mo he tap ka ma kai gan nya. Ti pa toi pa ka ma kai gan nya. Yim sa ma kai i nya. Manang ka san si i nya. Ha ta pa nyu bu ba ka sang pa ya manang nyu nya. Ma kai nyu pa nang ka ha ne ki man thang thang ta i nya. Ha ne ki je shu mi hiu. Sa shu mo ni i tuk nya. Mi kai si i cha. Lo hu yang nyu yang nyu we tai yang ka manang tuk kai pai tai ba. Ha ba mi i i nya ba cham. Sinak yang nyu lai tap. Ha ta ha lai ba mi i i nya ba. Se ba ka sine yang nyu a phu i i nya ba. Ha nang ka ai pa nyu bu ba ki sang si se we. Ai pa nyu bu ba nyu bo ni nying i pai ta bu ai. Yo, kung ni yo. Sa nang ka, nyu bo ni nying i pai ta bu ai si i ha an yang nyu ba ni nyu an ngong bu. Se, important ngai si ha i ni ba. Ha nang ka pa ya ka am phung ka i hu bi ya. Khe yung i te, man te. Chung shu le ya ha ba practice gai te. Yo, practice gai tu ha ta. Sang ngai i ka bu kai. Nyu hi pa ma. Pi hi tho ma pong ngai, pu yam gang lam ngai tu, nyu hi chong ngai tu, ha ti so lo phu lum pa am sa mong. Ma lei pa ma kai pei pa ma kai nyu pa ha pa chung o ka mai, phi te tu. Ha ta ha bak hi bak tuk pa ka ta pha chi. Mi nang ka si cha ba ni ngai tu bai, ngai ni so pa ya tu i, sang am phung hi am phung ka phi pa ni ba. Ha bak kai am phung ka phi phan. Hai bak am phung ni ok cha ma. Si chi ne gang na ma pei ta kam ni bu ga hen. Ne tang han. Yam cha ha nang ka. Mong shu tu. Khe yam tu. Ha ta sang am phung i ha ba. Si ni. Ha am e podcast ka ma kai record gai tu nya, ha phung pa si practice gai nang khe tu. Ngai i nya ba, tuk pa ni shu chi ma, gai mon gai bi ang sa. Record gai phang tu phung an chom. Ha chong tuk gai ni tai chi ma, mi hi lak. Chi i ba nang ka ha tuk gai ta nang khe tu. Pa ya tuk ngai i nya ba sang o. Khe yam tu, ha ta ha mi hi record gai tu nya ha ba, hi bak ye bang tu, ha ta ha ba kai ta kai ta nang khe tu. Sai thong pa shu hu bi ngai ha mo na. Ha ta si ni ngai ka le. Am phung i hi bak yu ba. Ai ha kai gai a ang ke si i ba nang ka. Ngai mong ong si welcome gai te. Nyuk tei, am phung pei ka tei, kam mai am phung i na pa, i ha hu pa kam mai i pa tei, ha pa, i pa mun ha tan pa mun ha na gai, tu ka tai nang khe ka tei, se phai ha ka, ngai thung pa shu hu bi ha ki. Long i mong mai ni pa u pa, long i mong lam si nyuk pa kai, ha mong phai ha tu ka pai e, Chinei pui yamgang lam chung longi chulo i, longi nang lei ko shi, hada nang i ning a ba pa ham ga cha ga da ke, ham ngo longi ning a ba tang da bi, longi mong mai nye, ka ngi ning a yang nyu na do i mui man de. Haba Lembü Podcast to ba tha shi pang ba yang nyu am ba ga longi mong mai nye bai, hada mong lam nye bai, haba Lembü Podcast pang bu hu mai, chinei pui yamgang lam chung, ning bun mun na gai halang mong ba, kanai ta kai tai nang ke sha ma shai, thong ba long ba shu nyu ba, ka ngi chen ba yang nyu na do i mui man de.